Bix a wanile'ex ti' le k'iin bejela'a'? Te' k'iino'ob bejela' k'a'abéet u p'áatal máak tuláakal tu yojcho', táan k taasik te'ex jump'éel báaxal in wa'alike' k'aja'an ti' te'ex, a báaxme'ex ta paalile'ex. Wa ma'e' yaan k e'esik te'ex bix u báaxta'al bejela'e'. Le báaxal je'ela' u k'aaba'e' ich castellanoe' ku ya'ala'al ti' rifar wa buul. Ba'ax k'a'abéet teech utia'al le báaxal je'ela'? Chéen k'a'abéet teech tuunich. Utia'al le báaxal je'ela' k'a'abéet ka'atúul máak, óoxtúul wa u ya'abil ku béeytale'. Tuláakal máax ku táakpajal te'elo' yaan u jets'ik jayp'éel tuunich yéetel ku báaxal máak. Le báaxal je'ela' ma' unaj u báaxta'al ich naji'. Ba'axten? Ma' in wojli', chéen bin u ya'alik in na'. Ko'one'ex báaxal túun. Le kéen ts'o'ok u much'a'al le tuuncho'obo', bix kun yéeybil máax ku káajsik? Cada juntúul yéetel u tuunche' yaan u yáax pulik. Tene' chéen ka'ap'éel p'áat tin k'abi'. Tene' jo'op'éel. Leti' kun káajsik. Láaj much'ik le tuuncho'obo'. Kexi' wa jats'uts ta wile'ex le báaxal je'ela' yéetel u béeytal a náaysik a wóole'ex jun súutuk ta wojche'exe'. Wa xan yaan báaxalo'ob te'ex a wojle'exe', ts'íibte'ex waye' tumen taak k ojéeltik. Ilikbáa tuláak' k'iin.